Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei. Fakatutala e Fakatufono ke hiki e aho ke lata mo e viliaga lahi he motu. Moua ai e pisinisi Niue Honey falu a tau fakamailoga lalahi mo e tuku e higoa ha Niue, ko e taha motu ne kua tō lahi e mitaki he honey po ke meli. Fakaohooho ai he fale tupe Kiwibank e tau tagata ke fakaaoga e tau koloa debit card, ka e nākai uta fano e tau tupe pepa. Kamata ai e tau aoga mo e ha ha i ai falu a tau hikihikiaga ke mahomo atu e tau moui fakaako he tau fanau. Kua fai fakatutalaaga e Fakatufono mo e talia ke hiki e aho ke lata ai mo e viliaga lahi he motu. Ko e mahina ha Sepetema he tau kua mole ne fakailoa ai he Matua Palemia ko Toke Talagi e amanakiaga ke fakahoko ai e tau viliaga ke he aho 4 he mahina ha Masi. Ka kua hoko mai ke he magaaho nei kua fai magaaho e Fakatufono ke liu kitekite atu mo e kumi e tau lagomatai mai he tau faahi he tau loea, ke iloa tonu ko e magaaho fē ne kua maeke ke fakahoko ai e viliaga. Ko e viliaga kua mole ne fakahoko ai ke he tau 2014, fakahoko ai ke he aho 4 ia Mē. Ko e fakatokaaga i loto he tohi fakavē he kautū kua maeke ai he Fakatonu Fono he Fono Ekepule ke tuku ai e Fono Ekepule Niue, ka e fakahoko taha viliaga lahi, kaeke kua katoa ai e tolu e tau, tali mai he aho ne taute ai e viliaga lahi, kaeke kua nākai la tuku ai fakamua to hoko ai ke he tolu e tau tau ia. Kua maeke foki ke tuku ato hoko e ua e tau mo e hiva e mahina, kaeke kua manako pihia e Palemia. Mailoga foki ke he magaaho nei, kua nākai tū hagahaga mitaki e malolō tino he Lilifu Palemia, ha kua tā atu a ia ki New Zealand, ke moua e tau lagomatai mai he tau ekekafo. Pete ni kua nākai la moua e fakailoaaga pauaki mai he Fakatufono, ka kua fita ni he logona tala, ko e amanaki ke taute ai e tau viliaga he taha aho ia Mē. Ko e talahauaga foki mai he takitaki lahi ke he viliaga, ko e fai talahauaga la ka fakaoti e Fono Ekepule, to fakagahua e tau fakatokaaga ne fa mahani ki ai, ke hafagi e fakatū higoa ke lata ai mo e tau viliaga. Kua monuina e Faahi Gahua Niue Honey ha kua moua ai ua e fakamailoga ke he tau fetoko ne fakahoko ai ke he lalolagi ke he motu ko Peritania. Pihia foki mo e moua ai taha e pine mai he motu ko Ukraine. Katoa e 1200 e tau tagata ne kua mahuiga lahi ke he tau faahi honey he lalolagi ne kua fenoga pauaki mo e fakafano atu ha lautolu a tau lupo honey ke he fakaholoaga kitekite fetoko nei, ke kitia ko e motu fē ne kua kautū mo e ko e meli ne kua mua atu e mitaki. Ke he tau tau kua mole ne fakafano e Niue Honey ua e lupo ki New Zealand ke sivi mo e onoono ai e tau pulotu to fakafano atu ki Peritania. Tuku ai ke he ua e fufuta ke he tau fetoko nei, ka e nākai fai tuaga a lautolu ha kua nākai hoko e mitaki ke he puhala ne kua fakatātā. Hoko mai ke he tau kua mole, kua fai lagomatai mai he falu pulotu foki, mo e liliu ai fakafano atu foki e tau koloa nei, ti kua moua ai ua e fakamailoga tokoluga ke he fufuta i Peritania. Ko e fufuta fakamua ke moua ai e pine auro, ha kua mua atu e mitaki e meli ha Niue he lalolagi, ka e nākai totou ai a United Kingdom. Ko e fakamailoga ke ua aki, ne kua moua ai ha kua mua atu foki e mitaki e meli ha Niue he lalolagi ke fakataha mo e motu United Kingdom, he talahau mai e takitaki ko Andrew Cory. Kua maeke foki e matakau ko e Ukrainian Beekeepers Association ke he motu ko Lusia. Ko e matakau nei ne kua mua atu e talahaua ke he lalolagi. Pehē mai a Andrew, amanaki e faahi gahua ha lautolu ke fakalaulahi e pisinisi nei ke he tau magaaho ne galo agaia. Ka e to nākai hiki e tau totogi he fakatau ke he honey ke he tau fale koloa he ha tautolu a motu. Kua tolu tuai e tau he kamata e fale tupe Kiwibank i Niue, mo e kua fiafia ha kua molea tuai e afe maaga he tau pepa tupe ne kua fakatū. Mo e molea e 60% ia lautolu ia kua moua e tau koloa faka-Peritania ne fakahigoa ko e tau debit cards. Talahau ai he takitaki ko Wayne McCorn, manako a lautolu ke fakaohooho e tau tagata ke fakaaoga e tau koloa tuga EFTPOS, ke fakamukamuka, mo e nākai uta fano e tau tupe pepa. Kua holo ki mua e tau fakaholoaga ke he motu mo e manako ke mailoga he tau tagata ne kua fenoga mai e tau fakatokaaga nei. Ko e taha fakatokaaga foki mo e Fakatufono, ke lali ai ke fakaohooho e tau mau koloa ke fakaaoga e tau koloa EFTPOS, mo e totogi ai he Fakatufono e 18 e mahina fakamua. Ko e taha mena ne kua kitia foki, ko e lahi he tau tupe pepa ne kua ta mai he tau tagata ka o mai ke he motu, mo e kua liu e fale tupe ke liuaki atu ki Niu Silani. Kua manako ai a lautolu ke mailoga e tau tagata ka o mai ki Niue, ne ha ha i ai e tau fale koloa ne kua fakaaoga e tau debit cards, mo e nākai lata ke ta mai e tau tupe pepa, ha ko e lahi foki he tau tupe nei ke he motu. Ko e aho ne afi ne kamata e tau aoga ke lata mo e tau faiaoga mo e tau fanau, ko e kuata fakamua ma e tau 2017. Logona kua fiafia e laulahi, ka e ha ha i ai falu ne kua mamaina, mua atu ki a lautolu ne kua foou agaia ke o atu ke he aoga. Ka e amanaki ke kautū e tau laliaga ha lautolu ke he tau fakaakoaga he tau nei. Ko e tau nei foki ne kua kitia e falu tau hikihikiaga, mua atu ke he aoga he tau fanau ikiiki. Fakamua, kua fakailoa e lautolu e ulu aoga foou, ke lata mo e aoga fakamahani, fakalataha mo e aoga he tau fanau ikiiki, ko ia ne kua moua e kotofaaga ia ko Moka Vaha. Taha e vahega pauaki ne kua fakatū ai ke lata mo e tau fanau, ne kua tū ai e 5 e tau, ke he tau magahala kehekehe he tau, ti ko e kakano he mena nei, ko e tolu e vahega ma e vahega 1. Ko e taha hikiaga foki ke lata ai mo lautolu e tau fanau vahega 5 mo e 6. Kua lalafi ua ke tuku ai e tau fanau nei ke he tolu e vahega composite. Nākai foou e tau fakatokaaga pehē nei, kua fita ni he kitia ke he falu a tau aoga he tau motu kehe, mo e kitia foki ki Niue he vahā ia. Ko e tau kakano ne kua taute pehē nei, ke lagomatai e tau puhala ne kua fakaako ai e tau fanau, ha ko e tau fakatokaaga fakaako o fakatatai mo e ha Niu Silani. Kua fita e fai fonoaga mo e tau mamatua he tau fanau nei ke fakamaama ai he aho Falaile kua mole atu. To fakatumau e faahi fakaako ke kitekite atu ke he tau fakalaulahiaga nei, ka e nākai fai amanakiaga ke lauia lahi e tau moui fakaako he tau fanau, fakatumau agaia ni e tau fakaakoaga tuga fa mahani ki ai. Nākai la mahino mitaki he magaaho nei foki e tau numela he tau fanau ke he tau aoga ne ua, ka e amanaki ke iloa ke he matahiku he faahi tapu nei. Ko e tau hokotaki kua moua mai, ko e fai fanau agaia ni, ne kua nākai la liu mai he tau motu kehe, pihia foki mo e kua logona to o kehe mai falu mo e motu, ti kua fakatali ke iloa tonu mai he tau mamatua to fakamaopoopo ai e tau mata numela he tau fanau aoga. Pihia haia e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke liliu matutaki atu foki mo e tau vala tala tutupu ke he afiafi Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.